Se hueyi tepetsintli, inahuak se atoyatl kampa okatkaya se okuilintsin tlen amo otlasotlaya ichantsinko, huan okitemoaya se okse. In okuilintsin okipia se amo kuali nemilis, pampa in tona, in sekuitl, in kiauitl huan miek ejekatl. In okuilintsin ye siautok, monekilia kuitlahuia iseltsin inemilis. Se tonal, okau in atoyatl, huan okimat in xopilitsin, nikan opeu iyankuik ojtli. Mixtonaltitsin, nokniutsin xopilitsin. Niyolpajpaki nimitsixmati. Tonaltitsin, nokniutsin okuilintsin. Ken timoyestika? Amo kuali, nokniutsin. Oninenemiaya huejka. Onihualau amo huejka se altepetsintli tlen itoka Cuauhtenco, ompa Tlaxcalan. Ne tlahuel nisiajtok huan nimitstlatlanilisneki intla tejuatsin motihuiliaya nichantia san achiton motech ipan mochantsinko, ipampa ne amo kipia kanin nichanti. Nokniutsin okuilintsin, moohuiyo, nihualtekipacho, niyolkokoa in tlamatilis tlen tejuatsin amo tikpia in kampa tipanos inin yohualtsintli. Yekse, nikuautotonki ihuan nikuikas nochi yohualtika. Akso, akmo tihuelis tikochis nochan. Yekse, intlakamo tikpia ikxik yolmalistli, tejuatsin tiyes, ma ximopanoltitsino, ma ximokalakititsino. Kema, amo ximotekipacho. Nehuatl nietikochini huan amo ni tlatepetlani nechisa. San niman oyajke ichan xopilitsin. Yekse in okuilitsin ijkuak omati tlen ikaltenko ichan xopilitsin okatkaya se hueyi nopali, miek omomauti huan miek omotekipacho, ipampa ye hueltia tlatsotsotia itech se huistli. Xopilitsin ijkuak okimat imahuitilis, otlajto ihuan okijto: Xikaki, nokniutsin okuilitsin. Makamo ximotekipacho, nimitspaleuis, ipampa akmo titlatsotsotia ika se huistli. Kema, kema, kema. Ipan youali oajsike miek kuautsotsonki, ihuan omoyolpapakike, okuikake in metstli nochi youalpan. In okuilitsin amo ohuel kochilia, ihuan in kualkatsin xopilitsin okijto: Nokniutsin okuilitsin, ken otimopanotitsino inin youaltsintli? Ay, onikoch kuali ipan mochantsinko, nokniutsin. Yekse, nimitsmotlasojkamachilis mopaleuis. Axkan niktemos okse yeyantli kanin nichanti. Ma timoitaskan amo uejka. Matsiuka timonamiki no mochan. Ma kuali otsintli, nokniutsin okuilitsin. Tlaskamati. In okuilitsin oya otekipacholi, okitemo okse yeyantli. Ihuan ijkuak opano se ojtli, se kuetspalin isiujka opano, okitemonenemi in tonal. Niman in okuilitsin okijto: Panoltitsin, nokniutsin kuetspali. Panoltitsin. Oniktemoaya kanin nichanti. Tikmatiliaya kanin niuel chanti? Kemakatsin, nokniutsin okuilitsin. Nikan pan tlaltipaktli onka miek yeyantin kampa mohueli ma tichanti. Maske nikan in tlali tlahuel totonki. Tikochisneki nikan? Tikpias mochantsinko, nokniutsin. Maske nimitsitos se tsitsikitsin tlatianistli. Noehua tlahuel huaki, ihuan nihuelis nimitskoko. Tla tiknekis, ma xipano, ma xikalaki. Ma kuali axihuali. Youalpan, in okuilitsin ihuan in kuetspaltsin okochia ipan in petlatl. Ikion, in okuilitsin okitlalhuia ipampa yehua akmo chikahualis ika miek totonki. Ihuan in okuilitsin okitemo, ihuan okitemo, ihuan okitemo yankuik ichan. Satepan, in okuilitsin